The first match between the and Sunrise FC. I got DDS. Last games da. Amol. Association Pungro and Sunrise FC is followed by NSLM Project Block versus LFS Pungro A. Celebration of Independence Day 2023 at TM Red House.